Namai ge anui rasam nguaki ’nsam gai de rabe sambam zene, peipatme hang Hera ne samria gaibe kacheube lam ge anui keduine nguaki ’nsam gai ke lei. ’Ngkeune ze anui ziemme zat tew ze, anui dage mâ tâtew dezaine, mi lu neibe, kiebe luage mei, ze mi gu â peipat ra ’nning ma, lu ra hang runne ’nduakuabe zat ze anui dage ngau ’ngkie lei. Chibe ziegene, namai â ne I Hera sam ge de rang gu luigum ze lu ra dizai ne pei ra lei kacheube lam ge nguaki ’nsam gai ra de lei. IAS officer pat ra hangge, mina me hang kellum â kellum bam, zai mâ kedi ketie tew ra hangge, business dibe tew ra hangge, zai politics ge kedime chang ra mâ ge tew ra hang â, kellum mai lau ze kellum du kellum bam. Kane, aipau hang ziegene, I kekie tewbe ge Hera dage a gu helei tew ze ling ai ze peigut kai ra de lei ze, peipak ze peipat kai, zai kellum lube gu lei, a na lei si kaketeibe hang ziegene kellum lube gu kela lei ze, raki ge teiwang bambe du ngau ma. Birthday gu offering du cheîne, hangsangme ki runne tret ne peiwang bam. Birthday â hemna tew ’nsa bam. Hena pau mamai changbe, misuibe kela Hera hangge pei rabe, haika hang du chang lak tret bam, kacheube ramme ze, anui aize, nang ga ze bam ge ’nchi chine nang chu, achu pei lau â demand tew mak lei. Kane, anui aipau chui ge mâ kecheîne, ning chuk kai ra, ning mi gai ra, ling ai mak na gatew kua mâ kasui. Ling ai ra nang de lei gatew ra hang ziegene. Chine pau helei ze, dekau laube ze, anui kakellumbe ge helei ze tri ra lei. Anui kakellumbe ze, zai, anui ne Hera ki tat ze bambe ze, helu tat bambe kau de lei. Kellum bambe ze, helu ma ze kateleube kau de lei. Zai, anai gu kela peipat kaibe ze, helei ’nruk kaibe de lei. ’Nruk kai mak na ma ’nchi aibe lei le puakpat ra mâ kasui. Chidaze anai gu helei ze ’nruk kai ra, pei puakpat ra hang ziegene. Officer dibe, IAS officer, engineer, doctor pat ra di cha, ’nruk lei ’nruk kai ’ngkiebi ra nang kau. Kecheîne pei lu â, melangbe lu leibe lei, chize kedeiperei siegene du, chize ’nzei ma la leu de lei. Chigum ze, Hera ne ra, anmai anui du rang aibe lei ze, aigum ze, anui mâ peibe, anui gu kela, anui gu helei, ling aibe ze, gan kie nei cha ling ai ’ngkie ra, gan cham nei cha ling ai ’ncham ra, kacheube ze anui chi ai mi ke lei seube ze, I kiam gai lei. Mi lungdi ze, mi gu helei, ling ai ra hangge Jisu ne, anui hang samria, tew gaibe. Kena anui ning tau ai ke lei, kena lamui lei, samria tew gaibe ze. Luk 6:38 ge, acheu ze rang lei. Pei lau, chidezai, ningnui ze pei gu lei. Pei mak na, pei mak ku lei, pei mak rau mak ke lei kane, pei lau zai pei gu lei ze pei mak ma, pei mak ra pei lau de leibe ya lu ai lei. ’Nchu mi ze, nîm gesip ze, gechei ’ntip ze, niam ba ze, pei ra hangge rangbe tak ze du, cheîne pei lau he mak lei. Kane ’nchu mi ze ’nchu ai ra, pehit ka'nchube zai, hebi ge tiam ai rabe zai, nîm gesip ze, gechei ’ntip ze, keluang ge ’nthui ge kai rabe zai, phui niam ba ze, tok phui gai ze, pei lau ze Hera sam ne rang lei. Ningnui nie peirei gene, mâ ’ndualiebe ge kai gu lei. Ningnui ’nchu lu peibe riâ, ningnui ngau dai gu lei, ze kacheu de lei. Aize Hera sam lei. Hera sam gene aigum riâ ze anui du pei rabe dege, aigum pei ra leibe rang ai bam di sa, namai anui lei ze pei rabe pethâu sing gu de lei. Zai ’nchu du ’nchu mi ze, ’nchu gai ra, pei ’ngkie rabe ze pethâu lau de lei kacheube ze, mi ning gai lei. Nang ne miramme hang peibe gum ze Hera ne du nang hang pei dai gu kau. I ne pei zat mak tina, a hang lei ze common grace. Haimena hangge ngau bambe riâ rune ngau sung, mekeu a ya hingnam lu tau lu pe gua, i lung tau ra hangge hung lau tau kau. ’Nchumai ge ra hang ziegene, namai anui mi lungdi ze, helei ling ga ra chang de lei. Helu tâtewme ramme ne chi lei. Helu kecheîne tew lu a ge ngkeu lei ba penui du a gui mak lau lei. Kane helu tew ndi lu ze pa helei ge ngke ze perachi ge tew gu lei kaseube ze pa kaheguibe bam ze helu tewme dui le helu kanrang de lei. Chigum ze helu runne mak ze nang gu business tew ra mei, kedi ketie tew ra mei, daikau tew ra mei zane, anai lei ze helei ze tew ra kaningbe chai sui ze pehut ge ling a ra chang lau de lei kaseube ze i rangkia gai lei. Hera ne rang ze, pe hang ziegene peipat kai ndibe, mak zai pe hang ziegene ngga gai dibe, teitua gai dibe, teilung nggut kai ndibe, apau leine ze pe bak hai hai wang dai ra hangge pa ne hingnam mai gu lei ze kacheu lei. Jenesis 26:12 ge du, acheu ze anui ngau lei, Isaac ne pa ne ling gai lube ge helei ze, pe bak hai ze pa ngau ze gat tew lei kacheube ze, chize pe gu Hera ne hingnam maibe ze aigum de lei. Bak hai ze ndai ki mei, namai anui ne riam kede sia ra sa. Chize nang gu rangkâng hai kat gu pethuai ze namai anui ne, aimena ne chize tew kansabe gu peria ne rang ra sa. Hai kat gu thuai ze anui ga kang kat lei. Kane Hera gu hai kat thuai ze ne chang kereu lei nui. I ne calculate tew pa kaibe riam maibe tak ke. Hera gu pethuai ne hai kat gu thuai ze chang kereu lei. Rangkâng teime dui, rangkâng teime, rangkâng pethuai lu tew ze, tei ze bamme dui ne, mâdau du na hang, hai kat thuai chang kereu ze, tewpat lu ze pei ra hang, mi du pei rabe kau ga lei. Kane, Hera ne chize anui hangge pei lei. Zai aipau peibe ze, tingkum chang na suame, Hera ne, pe gume hangge, pei ze bam dibe kau de lei. Namai ne kechidabe mak lei. Aize Hera gu samria lei, ’nnum ra, ’nnum ma ra ba ne, nang sui da, a sui da. Lu ra mei lu ma rabe ne. Kane i ne mâ kat, nang ne ’nnum mak ti zai. Nang hangge pe bak hai pat ra hangge hingnam mai gu leibe, ’nnum tew mak ti zai ne i nang chu mâ kat ne ne lei. Aize ’nnum mak ti nang daigum tak tew ze nang chu hemui gene ’nripat kai lu ze tinggîmram nguatat kai gu lei. Kacheube Hera sam du ze nang ’nnum tew lu lau seube ze yan ne ne lei. Tinggîmram tat ra ’nnum lu, peipat kai zai ne Hera ne, hai ze nang hangge kie ze peiwang dai u lei kacheube ze ’nnum ngam la bam rabe zane, anui keneibe ze, peling mak pei gua lau kacheube du, miringneme chu neu de sia lu wi lei. Pa samria gai dibe, pei gu lei ze samria gaibe du, Jisu ne samria gai de lei, Hera ne. Zai ringbetun makbe, gu hingnam ngau rabe ze du, Hera ne samria gaibe kau de lei. Dena pa ne samria gaibe kam daze, akat ge ’nnum mi kat sui ga ’nnum sia bi mak ze, kena ne ge ’nnum mi sing lu ze anui tat gu pie ke lei. Hera ibe, i kakesangbe, pe gu samria mau makbe ze, anui ’ndautau sing gu lei. ’Ndautau lu mai dezai a, mi suigut, kedeirei ne pei makbe suigut kibe ze anui lutau ze bam di gu lei. Pedeu pie ne lau. Pedeu mak tana, pegut chi mak lei, pegut chi mak tana, Christian tewbe du tewbe chai pe la lei. Christian tewbe hungsang la lei u kau sui. Kane Christian tewbe pegut pat ze tew lei zane, Hera ibe ’ndautau lu ze. ’Ndautau gap kai zene Christian tewbe ze nang dage pegut chibe. Sara ga, i ne rangchang chi lak lei. Kane nang dage lutaube pegut ze. Hangke pegut lutaube ze. Pezat, pesin perin, pehut, cham, cham bambe ziegene. Nang ne sa dai ngam lakbe, salia du, salia wangchang ngam lakbe, pegut ze nang lutau lei. A dage du chipau gut ze lutau lu, i ne ka nangnui dage rangai kam chi lak lei. Edu a hang ne, a lung wangchang chang, a sui chang ze pegut ai de leibe ze i lutau lu de lei. Chigum ze, nangnui lei ze pedeu ai ne lau, lutau sing gu lei. Ring ra nai, hingnam ngau rabe, apau kena, anui ’nnum lu ze lung dizai ane. Kedeiperei lungbe ge du, Hera ram wangbe ge du. ling gai lube gu perachi yibe kat tew ze, misui ’ntha ze Hera gut yibe, lungchang ze, ’ndauchang ze, gutpat ze, lungbe mina chang di gu lei. Chidaze, nang ne i ne, peipat gap kadezaine Hera ne pe gu samria ze tewphui de rabe gu lei. Chidaze, ngau dai ra ka'nggianbe ziegene du mak ze, Hera du ’nnum ka'mmibe gene, ring ra ’nnum lube luigum ze ’nnum lube ge, nang peipatbe ge Hera hingnam mai gu leibe lei ’nnum tew lu ze, ’nzâ mak ze peipat lau. ’Nzâ bam di na, anai gu lei ze, ngau rabe lei ze ngau ’nsang mak bam gu lei. Jisu ne zina chang mengeume dui du kei mai ge, petaka, petaka pung kam la lau mi chî mak lei. Zai haimena pung mak lu du ’nsang mak pung lu ze, pe gu rei ’mbai ze ’nzâ di kau du bam lau mi chî mak lei. Kane rahangme napoine ne pe lung di ze petaka pei beibe luage, mina changme dai chang mengeume du kei lu ze niam ba pat ti lei. Chize ’nrasam mak lei nui, kakesangbe, Hera dage peigut kai dibe luage pung sapat ze kai hingnambe ’ntuakeube ze chigum gu lei. Namai anai kelaksia ra leu za, kelaksiabe ze anai du kelaksia ra tew ku mak lei. Peipat kaibe lu, Hera ne hingnam mai gu lei. Kedi ketie tew ra chat la leu za, chi chat lube gu hut hangge kebuibe, nang gu kela Hera hangge du peipat kai lau. Chize heleilingbe chang de lei. Chibe ziegene, Hera hangge peipat kai dibe luage pe gu hingnam zane, pa ne samria kai dibe luigum ze wang gu de lei kacheube ze, a ringting ge du i, kecheîne, lungtau lube, suigut penai, Herasam gene, rangbe luigum ze, pedam, aize heki ’nsang gai lei. Anui Herasam ge ’nnum lu ngeu lu ze, tew ra de lei ze sap kai lume ’nteumena dage, peize Hera ne hingnam gai, miran tew ’nchi gai, zai keneibe tew ’ntip gai ze, anui Hera gut yibe ’ndau tau lume, peipatbe gut yibe lu tau lume, changkam ra peize Hera ne hingnam ze tew ’ntip kaibe peichang lau. Amen.